Kitabu cha Hosea, muryango ni wa tandahu. Aiziraeli k'amendzi kuthubu. Hedu ndzoni humuuyire Bwana, mana adzahutharura-tharura, ela andahuhoza. Adzahupiga na kufwangiza maranga, ela andahufunga bandeji. Bada ya siku mbiri andahufufula, siku ya hahu andafungaraza, ili fuishi mbere za kwakwe. Na humumanye Bwana na huhende chadi cha kumumanya iye, naye kwa hakika andahudzirira bila kukosa, dza viryahu madzacha gadzazho bila kukosa. Andahudzirira here vula ya vuri, andahudzirira here vula ya mwaka, ingizazho madzi kahi za ts'i. Ela Bwana anaamba, nimuhendedze ninwi at'u a Efuraimu? Nimuhendedze ninwi at'u a Juda? Mahendzo genu ni kwangamika here kunje, ni kufuruka here manena ga madzacha. Kwa vizho nindamuthema-thema kukirira kwa manabii, nindamwalaga kwa maneno ga kanwa kangu. Kwa hakika, hukumu yangu inadza bila kukosa, here mulangaza wa madzacha. Mana mimi sendzi sadaka bule, nahendza mbazi. Nahendza mumanye Mulungu kuriko kunambozera sadaka za kocha. Mabanda kilagane dza here Adamu, kuko k'amakalire aaminifu kwangu. Gileadi ni mudzi wa at'u athiriri na alagi. Dza viryahu anyang'anyi maimirirazho at'u, ndizho alombi mahendazho. Managwirana kualaga at'u kahi za ngira ya Shekemu, mahenda uthiriri k'azhadimikika. Nidzaona ut'u ui-ui zhomu kahi za lukolo lwa Iziraeli. Kahi za lukolo lwa Efuraimu kuna umalaya. Iziraeli adzangiza ukolo. Ela kwenu ninwi at'u a Juda, mwapangirwa wakathi wa mavuno.